Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. ХӀара обращение массо а Польше гӀертачу нохчичунга ю шуна. Делан шен дуьхьа, бисмилла шуна, гӀо-накъостал, шуьга шайн рицкъ ца хӀаллакдайта, шу шайн дегӀанех ца довлийта. Массо а миска бусалба саге ю шуна. Со шу бусалба ваша ву шуна, иншаллахӀ, цӀераш ца яхар. Со оцу Брестера хьавогӀуш ву шуна. Оцу Брестехь долларг инзаре, баха меттиг йоцуш, лард чу баха а, лард бийша а меттиг а йоцуш цхьаберш, ахчанаш дӀадаьлла а, цӀера ахчанаш хьатуьйсича, шайна гӀиллакх хӀун ду ца хууш, уже Ӏеха а луш, оцу попыткашах 40 попытка йиний, 50 попытка йиний бохуш, уже гӀовшан барт ца хуьлуш, уже гӀовшан цхьаъ а агӀо а ца нислуш. Аса полякаш кӀирнах ши-кхо семья бен дехьа а ца йолуьйтуш, цхьана а де хам ца беш. Иштта латтош бу шуна цигахь квартираш, уггар йорах е карича 5-10 евро. Суткехь ло шуна цара 15, 20, 25, 30 евро тӀе хьалоьцу шуна. Проезд инзаре чӀогӀа езйина шуна. Брестера Тересполе чу вуьйдага 4-5 километр бен йоццушехь, пхи-ялх адам долуш долу семьяна 300-400 туьма долуш шуна. Туда-обратно билеташ ца эцча, цара хьийзо шуна цигахь. Цундела сан шуьга Делан шен дуьхьа дехар ду шуна, шайна луъучо ла а доху, шайна луъучо ла а ма доху. Но долуш долу хьал ша цига дӀакхаьччахьана, цигахь гур ду шуна. ХӀан, со ваха араваьлла, цигахь дӀакхаьчча суна хуур ду боху, цунах чӀогӀа тешнабехк хуьлу шуна. Цара специально лелош дерг, 30 попытка йойтий саг дехьа волуьйту, шолгӀа попыткехь а волуьйту, 15-16 а волуьйту, иштта цунах русский лото а йина. Суна хьалха 5000 евро доьхкура ша, 3000 евро делира шен, машенах ваьлла ша, квартирах ваьлла ша бохуш. ДӀа цӀа оьхуш бу шуна цигара нах. Цигахь инзаре вокзалашкахь буьйсанаш а йохуш, нохчий нах бу шуна, ша верг а вац, вацахь оцу берашца а, зударшца а, уже цомгуш хуьлуш бераш, выдерживать ца деш. Иштта чӀогӀа телхина хьал ду шуна цигахь. Цундела, сан хьоме вежарий, йижарий, аса шуна Делан шен дуьхьа бохуш ду шуна хӀара, ду-дац цига дӀакхаьчча хуур ду шуна, пока цигахь долуш долу хьал дӀадаллалц, Делан шен дуьхьа ма эха цу метте, дохко дойр ду шу. Шайн долчу хӀуманах дойр ду шу. ЧӀогӀа дохко дойр ду шу. Керта койнаш дихкан баьхканаш бара шуна. Къа де дина хӀара дӀайоьхкиний, важа дӀайоьхкиний, квартира дӀайоьхкиний бохуш. Цхьа декъаза цхьа мисканаш бу шуна, инвалидаш бу шуна цигахь коляскаш чохь. Со инвалид варий, сан Польшехь дина бер дарий боху, и цхьаъ а бакъдолуш хӀума дац шуна. Аса бухахь болуш болу нахана шу тӀеэхар, наоборот, царна а шуна а нагрузка хилар бен хӀума ца хуьлу шуна. Цундела дан шайн луург дийр ду аса ша, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, АллахӀ Дала могуший-маьрша цӀа ма кхачадойла тхо, аса шуьга дуьйцург цхьа грамм харц далахь а, я и бакъдоцу хӀума далахь а. Массо а бусалба стаг Дала аьтто бойла, массаьрга салам-маршалла ду шу.